Iín honnún sinnó né báiyain? Uúno añárár báiyain. Iíno añárár bái. Añáráttu fémili asé, itaráttu fémili nái. Añáráttu bafma asé, itaráttu bafma nái. Añáráttu boufuain asé, itaráttu boufuain nái né ki? Añáráttu fuaindóre fonná foraitó mon hoór, itaráttu fonná foraitó mon nohoór náki nái? Itará kiyólla giyé dé? Thiañ hamaitó giyé dé eçé? Itaráre eçé zonor mossús ki? Arekkán soó. Aññí fura Ruáingga koumoré fitúna dawot dir. Ki hoiyé fúinno né báiyain? Fura Ruáingga bekkúnoré dawot der dé. Añára dawot yían kobul gorí nofarír. Kiyólla? Eçé táile mori zaiyum dé tolla. Eçé tákile ziyata tákiba né ki? Añára tákiyum ziyata eçé. Hé? Kúda, kemor mazé ettór antó zaga faiyí. Yá Allah, ham céc. Sára zibon bór añára eçé táki faijjúm. Bangladecór maincé zaga diyé, Bangladec sórkare zaga diyé, itarálla házar lakó cúkuriya, zaga diyé dé yíanolla. Mogor zaga yíanor mazé añára hotókkon táki faijjúm? Hotókkon táki fariyúm? Ziín mura farai, hál farai, gáñth farai, doriya farai, háñsuri, gelóm bañdí, talfar lagai aiccí din bekkín foóra giyói añáráttu. Kessú monot nái? Bekkín foóra félai dé. Kiyólla hoi faró né? Cánti hoiyé dé tolla wá edhíba kempót. Yar age saiyó né yá, hodiggín ocánti accíl dé yá, arekkán tuáñráre giya dahái. Uún deikkó né? Iíno añárár báiyain noó né ki? Itaráttu añára eçé duitto mon nohoór, agagura zaito mon nohoór. Itarár diloré ettefak aní, itarár dilor mazé añára ek honnán aní faijjé dé. Añára jihad goríyum buli hoiyóre, jihador nam loiyóre, dilor mazé ereda gorí félai. Aziya itará asé ná? Itaráttu bou fuain nái. Híba yó añár nán bái noné? Híbattu añár nán guitto mon nohoór? Añár nán duanot bádda guitto mon nohoór? Híbattu añár nán ikká ikká guitto mon nohoór? Tui híba añár nán goijjó dé eçé. Jihad goillé jonnot fahódde, siríf yíanor acáya. Buijjó né báiyain? Noóile dhoóñr dhoóñr ulama ókkolé añáráre hoór, añára fúnir. Mani mosúdot góliile jonnotot de jahánnamor hañsat giyói. Mosúdor baáre neelilé mani abár duniyait aáigiyói. Endilla ói zagói. Dua goró, añárár báiyaindólla becá-becí dua goró. Añára toó endilla ekói nofaijjúm de toó bicí nofarím añára. Añára zudi ek zedin óiyum edin ítar ezzon toó notáibou, háraf notáibiya, bekkún zaibói. Buijjó né báiyain? Ekói faijjúm fán laa ná onoráttu? Eé? Ekói bolla hodún hotá hoór. Ekói toó hoóinle hoóinle